Biri, man. Aha. Manuel. Okay, lúgubu biri? Pedro Manuel. Oh. Agúati nun lúrulebu iru. Oh. Chuleta. Chuleta. Chuleta le hawa habu. Ya, biabia, biabia lubéi, biabia. No, no, naganbu yete lun Chuleta lan hawa habu. Oh, lebegi na ti wugile. Úduraü, sun hoyei, ka baluguhabei ugúñe? Ka bai, bra. Barügia, barügia haba. Wuribei wa gulile, wa inaku barügia kulu ye. Gawe. Ya be tia, bafai urbana ti lau sun katei le. Na ba de bute, ba bia, bia, ya, no, nika. Ka to hacha buguya, Chuleta numa? Na be? Bakuru ka hati guentó? No. Ati ana luma ya bagumesa aluguha ya úduraü? Luma buga 79 naluguha úduraü Seiba. Aba okay. Niabin ya lárigi tounwe hau nisani. Yeah. Aba niabin ya luma 2001 murió ella. Oh, okay, okay. 2004 aba niabin ya. Okay. Te ko, miraje wina mugaña. Ya. Aba nire yara Nueva Orleans. Okay. Azúcar haya tu. Oh, su sinu tipu. Su mutu ya. Su sinu, su sinu. Aba ni mani, bia, bia la kurka. No, mama, no, mama, bia te menu bisani lan. Nisani mani. Oh. Ni te aba ni Chuleta haya lo. Daga bini hitibe. Aha. Ni reggae tu baile. Oh, ma okay, o hau tu okay. Kata ya mi artistas. Ente, Duruwiyuna te mu? Duruwiyuna uba. Oh, okay, okay. Duruwiyuna. Aba bude aga na uba buga Gumaga. Gumaga. Okay. Aha. Ni ba gaba na yagi taba te mu na abu boni sani bu. Yeah. Ente aba te Kawina wa baba. Aba lan tounwe húguchu. Yeah, yeah. Ni aba Girigana te muida. No, Limuna au, bra. Okay. Ni aba buni nuguyu yara. Ubu nugu bani, adi na gidu bani wa poro rugu. Oh, okay. Fabio Loski haya lum, ya, ya, bogu ya, ta ya, ya. Le me, mezquino. Mati hangit. Ha? Hangit sigi lau mes. Pues, kama le sun muti. Apa de gua lo gua la. Mi algi le na bo gumula sagan. No, ya na bana gabuigu, ya na bana lan núguchi, ya na bo núguchi, Duruwiyuna núguchi. Ya, so gebi de nago pasu, asugu, ya ni gu madagu. Aha. Fausto Miguel Álvarez. Bueno, bueno, hata ke niduhe núguchu. Ya, bueno, bueno, mi mamá de los Álvarez, Álvarez Mena. Ni. Ya. Ni awit ka, ya, no, bui, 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 ya, ya, bui, bui, no, ya, no, ya, lo, ya, bui, ya, ya, ti nau Chuleta, de, niduhe mu. No, ho, ni me ti bui, después de me, no, no, bui, ni bui, papa. Ya me, ya me kurka. Ya me kurka, man. Ke le handa, ke le handa, ya, awit ka, yo, no, no, pa, no, si, ita la pa kata, No, mo bali ni la uniri. Ni, ya, mo, dale, ke tu bali, no, mo ti, mo ti. A ver, si, ya, me, bagara, bagara, babu, ni katei. Ati boti da, ochi ati bubu gati. Luagu baba dan, dan yigi, da bo yigi di. Oh, okay. Ya, ya nasirua lidan fulasu le di nisan, si. No, nisani be. Oh, tagumu hopi sa. Tagumu, ya, ya, espérate, espérate. Estoy hablando con él. Oh, okay, okay. No, buiti, buiti, buiti. Este, katei haba lugu habaña, awadigimaridatibu luagu ya. No, no. Baru weri tia no ya ba no lo te. No, ajá, pero awadigimaridatibu ladüga wügüri gili, wügüri. Sí, señor. Acá, carajo. Su cate tu grab. Mira, vaya, no me dice este tipo de niga, bobo. Este tipo de niga, bobo. Dígame. Entonces, ligía ti katei le, ni agüita. No, pues, buiti, vamos, lun nayanuha buma luagu. Luagu nani? Ya, luagu badüga katei le badügübei, badüga ma servicio lun, adu. Lun, lun. Diga, houn gürigia ya, lun griego, lun wa, lun beu. Bariti. Bain hagía, ya, tu gürigia, binafin, binafin yahaña. Hagañeiha úduraü buma. Hagañeiha. Lun gayara lan, you know, hadügün somu lasusu. Lun, man, somu iri, man. Yep. Lun noti. Lun bariñe, lun base. Lau dumari, man. Sí, señor. No. Pero buiti dumari ya guentó. Wali, ha? Wali ba. Kangeti mege be woun wagía duyu na, bra. Wagidu ni, gaifu na duyu wadagi. Hai, iseri. Sun katei houn gürigia haya guentó budu no atoba subiriti luagu ti le tumbe. Yeah. Aruda be ya to no aru to be. Ya. Nefu beta niga irumu samuti. Miri, nisani. le inicio. Le, okay, papá. Ita la saleme. Okay.